รุ่งอรุณเบิกฟ้าทั่วหล้าแจ่ม แสงธรรมแย้มเยือนถิ่นแผ่นดินเหนือ ชาวลำปางตื่นรับบุญจุนเจือ ธรรมะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กมล หมุนคลื่นมา 97 เมกะเฮิรตซ์ สิ่งประเสริฐเกิดค่ามหาผล ธรรมะยามเช้าขัดเกลาจิตใจคน สุขหลุดพ้นทุกวันเสาร์จิตบรรเทา เมื่อแสงทองส่องนภาฟ้าสว่าง หมอกจ างๆพรมพลิ้วทั่วทิวเขา ปลุกชีวาตื่นจากหลับระงับเบา คลายความเหงาด้วยธรรมะพระชินวร ที่ สวท. ลำปางทางอากาศ ธรรมศาสตร์ส่องใจให้คำสอน พระครูสิริธรรมบัณฑิตเอื้ออาทร มอบพรหมพรด้วยธรรมะชนะมาร ขอถวายความนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระ สังฆเจ้า ขอถวายความนอบน้อมต่อพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ครูบาอาจ๋ารย์เจ้าทุกต๋นทุกองค์ ตี้ติดต๋ามกำลังรับฟังรายก๋านธรรมะยามเช้า ขอเจริญปอนมายังพุทธศาสนิกชนคนดีมีศีลมีธรรมทุกผู้ทุกท่าน เจ๊าวันนี้ อาตมาภาพพระครูสิริธรรมบัณฑิต อาจ๋ารย์ประจ๋ำวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองมูล ต๋ำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง วันนี้ขอนำรายก๋านธรรมะยามเช้า ตางคลื่นสถานีวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ นะ คลื่นวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ จังหวัดลำปาง หรือ สวท. ลำปาง เอฟเอ็ม 97.0 เมกะเฮิรตซ์ มาสู่ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เจ๊าวันนี้ก็เป๋นเจ๊าของวันเสาร์ ตี้ 27 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 อากาศยามเจ๊านี้ตี้เมืองเวียงละกอน นครเข ลางของเฮา นะ ก็กำลังเย็นสบาย สดชื่น แจ่มใส เหมาะแก่ก๋านตื่นขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ สูดดมกลิ่นศีลกลิ่นธรรมเข้าสู่จิตใจ๋ ก็แหมบ่กี่มื้อกี่วัน ก็จะก้าวเข้าสู่ปี๋ใหม่ 2569 กั๋นแล้วเนาะ ส่วนเวลาป๋ายปี๋แบบนี้ หลายต้านก็คงกำลังทบทวนชีวิต นะ ปี๋ตี้ผ่านมา นะ แต่ว่าสองวัน 25 26 นะ เฮา จาวเวียงละกอน นครลำปาง ก็ไปฮ่วมงานบุญงานกุศล นะ ฟังเตสน์มหาจาติ นะ ตี้จัดโดยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง นะ จัดกั๋นตี้ นะ มณฑลพิธี นะ ตี้ มณฑป นะ พระนิรโรคันตราย ชัยวัฒน์จตุรทิศ นะ หรือหลวงป้อองค์ดำประจ๋ำภาคเหนือ นะ ก็เสร็จบัวละมวลเป๋นตี้เรียบร้อย ศรัทธาญาติโยมตี้ฟังรายก๋านวิทยุ นะ เปิ้นได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากอาตมาภาพ พระครูสิริธรรมบัณฑิต และก็หลายผู้หลายต้าน เปิ้นก็ประชาสัมพันธ์ไป ศรัทธาก็ไปร่วมกั๋นนักกั๋นหลาย นะ ก็ได้พบปะ นะ กับศรัทธา นะ ตี้ฟังรายก๋านวิทยุ นะ ว่า นะ มาปบมาปะพระครูสิริธรรมบัณฑิต และก็พระนักเผยแผ่หลายต๋นหลายองค์ นะ ก็จื้นอกจื้นใจ๋กั๋น นะ ได้ฟังธรรมะตางวิทยุแล้วก็ได้มาปบมาปะ นะ ไปฟังเตสน์กั๋นตี้หน้างาน ก็ขออนุโมทนา ขอบคุณศรัทธาตี้มาพบปะทักทายกั๋น แล้วก็ไปร่วมบุญตวยกั๋น นะ ได้บุญส่งต้ายปี๋เก่า ต้อนฮับปี๋ใหม่กั๋น เนาะ แล้วเฮาก็ นะ จะต้อนฮับปี๋ใหม่ปี๋ 69 กั๋นนี้ นะ พ่องก็ก่ำลังทบทวน นะ ชีวิตตี้เฮาได้เดินตางมาตลอด 2568 เดินตางมา 365 วัน บางต้านก็ก่ำลังวางแผนชีวิต นะ ในปี๋หน้า แต่บ่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนไปอย่างใด สัจธรรมความจริง นะ ของชีวิตนั้นก็บ่เกยเปลี่ยน วันนี้ นะ อาตมาภาพพระครูสิริธรรมบัณฑิตเนาะ ก็จะได้ปาศรัทธาต้านผู้ฟัง ได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยพุทธกาล ไปฟังก๋านโต้วาที นะ ครั้งประวัติศาสตร์ ตี้เปรียบเสมือนมวยกู้เอก แห่งวงก๋านปรัชญา นะ ก็ตะคืนนี้ก็เตรียมก๋านบ้าน นะ ว่า เอ๊ะ วันนี้จะมา นะ อู้มาจ๋า จะนำธรรมะอะหยังดีมานำเสนอกับศรัทธาญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลาย แต่ว่านี้ นะ หลายต้านก็ถามว่าวันพูกแม่เจ๊าพระอาจ๋ารย์จะออกรายก๋านก่อ อีแม่จะถ้าฟัง ก็ตะคืนนี้ก็เลยเตรียม นะ เนื้อหา นะ ตี้จะมานำเสนอ ก็เป๋นธรรมะกำสอน เป๋นพระสูตร นะ ตี้บันทึกไว้อยู่ในพระไตรปิฎก นะ ในครั้งสมัยพุทธกาล วันนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับก๋านปะทะ นะ คารม นะ เป๋นก๋านสนทนาธรรมแบบถามตอบ นะ กั๋นระหว่างพระนัก กับนักคิด นะ พระราชานักคิดสายวัตถุนิยม นะ แบบสุดโต่ง นะ วัตถุนิยมก็คือเจื้อในเรื่องเกี่ยวกับ นะ วัตถุสิ่งของตี้ นะ หันด้วยต๋า ได้ยินด้วยหู นะ สัมผัสด้วยกลิ่น นะ สัมผัสด้วยลิ้น สัมผัสด้วยก๋าย นะ กับก๋านปะทะคารม โต้คารมกับพระอรหันต์ยอดนักอู้ ยอดนักอู้ในตี้นี้ก็บ่ใจ้หมายเถิงพระครูสิริธรรมบัณฑิต อันนี้บ่ได้ นะ เต้าเศษเสี้ยว นะ ของพระอรหันต์ยอดนักอู้เตื้อ นะ เดี๋ยวก็จะมาเฉลยว่าเป๋นใผ ในหัวข้อตี้ท้าทาย นะ ตี้เปิ้นได้สนทนากั๋นนี่นะ เป๋นหัวข้อตี้ท้าทาย ท้าทายความเจื้อของมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัย แม้แต่ในปัจจุบัน คนก็ นะ ยังสงสัย นะ เกิดความสงสัยในความคิด นะ ในกำกึ๊ด ใน นะ บางเตื้อก็ถามกั๋นมาก็มี สนทนา นะ ปราศรัยกั๋นก็มี ด้วยความสนอกสนใจ๋ หัวข้อในวันนี้ นะ อาตมาภาพก็จะตั้งจื้อหื้อคล้องจองจ๋ำกั๋นง่ายๆ ว่า โลกหน้ามีไหม ไฉนคนตายไม่กลับมา นะ คนนะ โลกหน้ามีไหม ไฉนคนตายไม่กลับมา นะ อันนี้เป๋นประเด็นหัวข้อ ตี้จะอู้จะจ๋ากั๋นในวันนี้ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา นะ ก็จะได้ปรารภเถิง นะ พระคาถาหรือว่ากำอู้กำจ๋าเป๋นภาษาบาลีตี้เปิ้นสนทนากั๋น นะ เป๋นบทตั้งว่า อิธะ โมทะติ เปจจะ โมทะติ กะตะปุญโญ อุภะยัตถะ โมทะติ นะ แปลว่าผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมบันเทิงในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิง จื้อว่าย่อมบันเทิงในโลกตังสอง ศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย เรื่องโลกหน้า หรือชีวิตหลังความต๋าย อันนี้เป๋นเรื่องตี้ถกเถียงกั๋นมาเมิน บางคนเจื้อหัวจ๋นฝาว่ามีจริง บางคนก็ส่ายหน้าบอกว่าต๋ายแล้วสูญ นะ ต๋ายแล้วบ่เหลืออะหยัง เหมือนกับไฟ ตี้มอด นะ แล้วก็ดับไป นะ บ่มีเจื้อ นะ เหลืออยู่เลย นะ ความสงสัยนี้บ่ใจ้เรื่องใหม่เนาะ นะ เรื่องว่าต๋ายแล้วเกิดหรือว่าต๋ายแล้วสูญนี่นะ คนทุกยุคทุกสมัย นะ เปิ้นก็ จะมีข้อสงสัยกั๋นเจ๊ยะ นะ มีข้อสงสัยกั๋นเจ๊ยะ นะ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพราะว่าหยัง เพราะว่าความคิดของคนเฮานี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ ถ้าเปิ้นบ่ได้ศึกษา เกี่ยวกับหลักนะ ตางศาสนา เปิ้นก็เจื้อในสิ่งตี้มันเป๋นปัจจุบันนะ เปิ้นฮ้องว่าเจื้อในความฮู้เชิงประจักษ์ ความฮู้เชิงประจักษ์เป๋นจาใด ก็คือเจื้อในสิ่งตี้ต๋าหัน ต๋าหันรูป เจื้อในสิ่งตี้หูได้ยินเสียง นะ ต๋าหันอันใดก็เจื้ออันนั้นว่ามีนะ ต๋าหันคนเฮาตังหลายรอบก๋ายภายนอก วัตถุสิ่งของ ก็เจื้อว่าสิ่งนั้นมีนะ ได้ยินสิ่งใดก็เจื้อว่าสิ่งนั้นมีนะ ได้สูดกลิ่น นะ อันใดก็เจื้อว่าสิ่งนั้นมี ได้ลิ้มลองกลิ่นอันใดนะ รสนะ เปรี้ยว รสเค็ม รสหวาน เข้าปากเข้าลิ้นไป ก็เจื้อว่าสิ่งนั้นมี ก๋ายได้สัมผัสนะ สิ่งใดนุ่ม สิ่งใดแข็ง ก็เจื้อว่าสิ่งนั้นมีอยู่ นะ อันเนี้ยเปิ้นจะเจื้อในความฮู้เชิงประจักษ์ห้าอย่างเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ แต่บางท่านนั้นนะ ตี้ได้เฮียนหลักศาสนานะ โดยเฉพาะตางพระพุทธศาสนานะ ก็จะมีเจื้อในประสาทสัมผัสที่หก นะ เข้ามานะ ตี้เปิ้นว่าสัมผัสที่หก หรือคนฝรั่งเปิ้นว่า sixth sense นะ ก็คือเจื้อตางใจ๋นะ เฮายังเจื้อความฮู้ตี้สัมผัสตางใจ๋ได้แหมอย่างนึ่งนะ อันนี้คือข้อเพิ่มเข้ามานะ เช่น ความฮู้สึกนึกคิด นะ ธรรมะตี้ได้ฮับนะ ความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาก้านะ หรือธรรมะฝ่ายอกุศล ความฮู้สึกโขดนะ เกิดโลภะ โทสะ โมหะ นี่เป๋นอกุศลละจิต เฮาก็เจื้อว่ามันมีอยู่ นี่ มีความคิดเป๋นสองส่วนอย่างนี้ ตั้งแต่สมัยไหนมาละนะ สมัยพุทธกาลก็เช่นกั๋น วันนี้อาตมาภาพก็จะปามาไขปริศนาเรื่องนี้ ตี้เกยมีผู้ตี้เปิ้นไขปริศนามาในสมัยพุทธกาล ผ่านเรื่องราวในนะ ปายาสิราชัญญสูตรนะ ปายาสิราชัญญสูตร ซึ่งเป๋นพระสูตรตี้ว่าด้วยก๋านโต้ตอบปัญหา เรื่องเกี่ยวกับโลกหน้านะ โลกหน้ามีนรกสวรรค์ และผลของกรรมนะ ผลของก๋านกระทำ เรื่องราวนี้จะเป๋นจาใดนะ จาใดว่าคนต๋ายแล้วเถิงบ่กลับมาบอกเฮา ก็ขอหื้อศรัทธาญาติโยมตังหลายได้ตั้งอกตั้งใจ๋นะ ฟังกำตอบนี้นะ ฟังกำตอบนี้ ศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย ก็เปื้อตี้จะหื้อได้หันภาพชัดๆ ก็จะได้แนะนำนะ กู้สนทนา มวยกู้เอกนะ ในปายาสิราชัญญสูตรนะ มวยกู้เอกนะ เวทีธรรมะในครั้งนี้ สมมติว่าฝ่ายแดงนะ สมมติเป๋นฝ่ายแดง ฝ่ายแดงนี่ก็ได้แก่ตั๋วละครคือพระเจ้าปายาสิ พระองค์บ่ใจ้เป๋นเจ้าบ้านนะ เป๋นพระราชานะ เป๋นพระราชาเมืองเสตพยะ แคว้นโกศล ถือว่าเป๋นระดับปัญญาชน เป๋นนักปกครอง ตี้มีความคิดตี้ตันสมัยในยุคนั้น ถ้าเป๋นในยุคนี้ก็เหมือนกับว่าเป๋นนักวิทยาศาสตร์คนนึ่งอะ มีความกึ๊ดแบบนักวิทยาศาสตร์ พระเจ้าปายาสินี่มีความเจื้อ ฝังนะ ในหัวในจิตในใจ๋นะ เปิ้นเรียกว่าเป๋นอุจเฉททิฏฐิ หรือนัตถิกทิฏฐินะ เป๋นนักกึ๊ดนะ แบบนัตถิกทิฏฐิ เปิ้นเลยประกาศหื้อคนตังหลายว่านะ อยู่สามเรื่อง นึ่ง เปิ้นว่าโลกหน้าบ่มีแต๊ ต๋ายแล้วก็จบกั๋นนะ เปิ้นเอาไปเผาไปฝังมันก็แล้วอะนะ โลกหน้าบ่มีจริง ข้อตี้สอง เปิ้นว่าเหล่าโอปปาติกะ หมายความว่าจาใดโอปปาติกะ แปลว่าสิ่งตี้เกิดขึ้น มาเอง เจ้น เตวดา ผีสาง เปรต ผุดขึ้นมาเอง อันนี้บ่มีอยู่จริงนะ เปิ้นปฏิเสธนะ ผีบ่มี ข้อตี้สาม เปิ้นปฏิเสธว่าผลวิบากนะ ผลวิบาก ก็คือผลของก๋านกระทำบ่มีอยู่จริง ผลของก๋านทำดีทำชั่วนั้นบ่มีนะ ทำดีบ่ได้ดี ทำชั่วบ่ได้ชั่วนะ ก๋านกระทำนั้นบ่มีผลอันใดสักอย่างอะ เปิ้นว่า เปรียบเทียบกับคน ยุคสมัยปัจจุบัน พระเจ้าปายาสิก็เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์สายวัตถุนิยมนะ ตี้เจื้อเฉพาะสิ่งตี้ต๋ามองหัน มือจับต้องได้เท่านั้นนะ อะหยังตี้พิสูจน์ด้วยต๋าเนื้อบ่ได้ เปิ้นก็ปฏิเสธหมดเลย ส่วนนักมวยฝ่ายน้ำเงิน ก็ได้แก่พระกุมารกัสสปะ พระกุมารกัสสปะนี่ก็ถือว่าเป๋นพระอริยบุคคลนะ เป๋นพระอรหันต์รูปนึ่ง ตี้ได้ฮับก๋านยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป๋นผู้เลิศ เป๋นเอตทัคคะ ในด้านนะ จิตตกถิกะ กำว่าจิตตกถิกะแปลว่าเป๋นผู้อู้นะ ถ้อยกำอันงดงาม เป๋นนักอู้ตี้มีฝีปากเอก ผู้มีก๋านแสดงธรรมตี้วิจิตรพิสดารนะ พระกุมารกัสสปะนั้นเป๋นผู้มีวาทศิลป์เป๋นเลิศ สามารถอธิบายนะ เรื่องยากหื้อเป๋นเรื่องง่าย เปรียบเทียบเรื่องลึกซึ้งหื้อหันภาพได้ชัดเจน อันนี้ก็เหมาะกับศรัทธาหลายๆ ผู้หลายๆ คนเนาะ เวลาเฮาฟังธรรมะ ก็อยากจะได้ยินได้ฟังธรรมะนะ ตี้ง่ายๆ ฟังแล้วเข้าใจ๋ นะ ฟังแล้วเข้าใจ๋ เหตุก๋ารณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อพระกุมารกัสสปะเปิ้นได้จาริกนะ มาพักตี้ป่าไม้สีเสียด อันนี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนะ เปิ้นมาพักอยู่ป่าไม้สีเสียด เมืองเสตัพยะ พอข่าวนี้ก็แพร่ขจายออกไปว่านะ พระอาจารย์จื้อดังนะ พระกุมารกัสสปะมาเถิงถิ่น พระเจ้าปายาสินะ ผู้บ่เจื้อในเรื่องโลกหน้า ก็กึ๊ดในใจ๋ว่า เอาละ ได้ก๋านละ เฮาได้นะ ปะพระตี้เปิ้นปอจะ น่าจะตอบกำถามเฮาได้ เพราะว่าพระเจ้าปายาสินี่ไปต้าประลองนะ สนทนานะ ธรรมกับหลายๆ เจ้าลัทธินะ ห ลายๆ ผู้นับถือศาสนา ผู้ประกาศศาสนา ไปอู้กับใผเปิ้นก็ก๊านหมดอะ บ่สามารถตอบกำถามของเปิ้นได้ พระเจ้าปายาสิก็เลยว่า โอ้ อันนี้เปิ้นมีจื้อเสียงกา เก่งกา เอาละ เฮาจะไปโต้วาทีกับเปิ้นนะ เฮาจะไปหัก ล้างวาทะ หื้อเปิ้นได้จ๋นมุมด้วยเหตุและผลของเฮาหื้อจ๋งได้ เหมือนกับเจ้าลัทธิต่างๆ นะ ตี้ก๊านในก๋านตอบกำถามของเฮา ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็ลองนึกภาพผ่อเนาะ ฝ่ายนึ่งเป๋นผู้มีอำนาจรัฐนะ เป๋นนักปกครองบ้านเมือง ปกความเจื้อมั่นมาเต๋มกระเป๋าว่าต๋ายแล้วสูญ ต๋ายแล้วนะ บ่ไปไหนอะ บ่มีเกิดละนะ แหมฝ่ายนึ่งก็คือพระอรหันต์ผู้เปี่ยมไปด้วยสติปัญญาและมีเมตต๋า ปกความจริง อันนี้นะ พระอรหันต์ปกความจริงมาชี้แจง เมื่อทิฏฐิมาเจอกับธรรมะนะ โอ้ ความมันตางปั๋ญญาก็เกิดขึ้นนะ ศรัทธาก็ลองฟังผ่อเนาะ เมื่อต้านตังสองได้มาปะกั๋น หลังจากตี้ได้ทักทายปราศรัยมาปอเป๋นพิธี พระเจ้าปายาสิเปิ้นก็เลยเปิดฉากโจมตี๋ เหมือนกับข้าศึก โจมตี๋มาก็โต้กลับนะ เปื้อปกป้องนะ ทีนี้เปิ้นก็กล่าวอย่างนี้ว่า ต้านกัสสปะ ข้าพเจ้ามีความหันว่า โลกหน้าบ่มีจริง สัตว์ตี้ผุดเกิดขึ้นเองบ่มีจริง ผลของก๋านกระทำดีกระทำชั่วนั้นบ่มี พระเถระเปิ้นก็เลยย้อนถามพระเจ้าปายาสิไปว่า มหาบพิตร พระองค์มีเหตุผลอันใด หรือมีหลักฐานอันใด ตี้จะปักใจ๋เจื้อได้อย่างนั้น พระเจ้าปายาสิก็เลยงัดเอาก๋านทดลองของพระองค์มาเล่าหื้อฟัง ตี้จริงมันมีหลาย หลายประเด็นนะ มีหลายประเด็นนะ ตี้พระเจ้าปายาสิถามแล้วก็พระกุมารกัสสปะตอบ เรื่องพระสูตรปายาสิสูตรเนี่ย ยาวอยู่เหมือนกั๋น วันนี้ก็จะเอานึ่งประเด็น นะ เอายกตี้นึ่งนะ กับยกตี้สองมานำเสนอก่อน เดี๋ยวถ้ามันบ่จบนะ เรื่องราวมีหลายข้อหลายกำถาม เฮาก็จะมาต่อกั๋นในวันเสาร์ต่อๆ ไปนะ ศรัทธาก็ติดต๋ามฮับฟัง เอาละ ยกตี้นึ่ง ตี้พระเจ้าปายาสิเปิ้นถาม พระเจ้าปายาสิเปิ้นก็เลยงัดเอาก๋านทดลองของเปิ้นมาเล่าหื้อฟังนะ อันเนี้ยคือยกตี้นึ่งตี้จะเล่าหื้อฟังเกี่ยวกับว่าคนชั่ว หายเงียบ เป๋นจาใดคนชั่วหายเงียบ พระเจ้าปายาสิได้ตรัสต่อไปว่า ท่านกัสสปะ ข้าพเจ้ามีญาติมิตรตี้เป๋นคนชั่วช้า ทำบาป ทำกรรมหยาบจ๊า เรียกว่าครบสูตร นะ ของคนเลว ก่อนตี้คนพวกนี้จะต๋ายไปเนี่ย ข้าพเจ้าก็ได้สั่งเสียไว้ว่า เปื้อนเอ๋ย ถ้าต้านได้ต๋ายไปแล้วนี่นะ ตี้ต๋ามความเจื้อเปิ้นว่าต๋ายแล้วตกนรก นะ ถ้า ต้านทำความจั่วนะ ต๋ายแล้วจะต้องไปตกนรกแต๊เนี่ย ต๋ามตี้พวกสมณะเปิ้นว่ากั๋นเนี่ยนะ ก็ขอหื้อต้านเนี่ย ได้หาตางกลับมาบอกหื้อข้าพเจ้าฟังหน่อย ข้าพเจ้าจะรอฟังข่าว และจะรอสัมภาษณ์ต้านว่า ในนรกนั้นมันมีสถานะเป๋นจาใด นะ มันม่วนก็บ่ม่วน บรรยากาศมันเป๋นจาใดในนรก เหมือนกับเมืองมนุษย์เฮาก่อ เน่อ หื้อกลับมาบอกกำ นี่ พระเจ้าปายาสิว่า ใผต๋ายเนี่ยก็ได้ไปสั่งเสียเขาไว้จาอี้ตลอด แต่ต้านกัสสปะ ญาติมิตรตังหลายเหล่านั้น เมื่อต๋ายไปเมินละ ก็บ่หันมีใผสักคน กลับมาบอกข้าพเจ้าได้เลย แสดงว่านรกก็บ่มีแต๊ก่ะ โลกหน้าบ่มีอยู่จริงก่ะ นี่ อันนี้คือเหตุผล ของพระเจ้าปายาสินะ อาจจะตรงกับความคิดความเห็นของศรัทธาหลายๆ คนเนาะ แม้แต่ในปัจจุบันน่ะ ตึงบอกแล้วว่า ความกึ๊ดของคนตั้งแต่อดีตจ๋นเถิงปัจจุบัน ถ้าเป๋นความกึ๊ดแบบแนววิทยาศาสตร์นี่นะ เปิ้นก็จะเจื้อกั๋นจาอี้ ว่าโลกหน้าบ่มีแต๊ บ่มีจริง เพราะฝากความจากคนก่อนต๋ายไปอะ ต๋ายแล้วไปเกิดเป๋นอะหยัง ไปไหน ไปเกิดเป๋นในนรกมาบอกกำ ก็บ่มีใผมาตอบสักคน มีใผปิ๊กมาบอก เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทีนี้หลายๆ ต้านก็ว่า โอ้ แล้วพระกุมารกัสสปะนี่นะ ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า จะตอบจาใดนี่ นะ จะตอบจาใด ทีนี้เฮาก็มาผ่อลีลากั๋นนะ ตอบของพระ กุมารกัสสปะผ่อ พระกุมารกัสสปะนี่เปิ้นก็ใจ๊เทคนิคนะ ก๋านถามตอบแบบพระพุทธเจ้า เปิ้นก็เลยใจ๊วิธีถามกลับนะ ย้อนถามพระเจ้าปายาสิก่อน บ่ตอบตันทีตันใดนะ เปิ้นก็เลยย้อนถามพระเจ้าปายาสิว่า ดูก่อนมหาบพิตร เปรียบเหมือนนะ ขโมยโจ๋รคนร้ายนะ ตี้ทำกรรมชั่ว แล้วโดนทหารนะ ของพระองค์จับได้ แล้วก็นำตั๋วมาหื้อพระองค์พระเจ้าปายาสิเนี่ยได้พิพากษา พระองค์ก็คงจะต้องพิพากษาสั่งหื้อเพชฌฆาตมัดโจ๋รนี้ แล้วก็เอานำไปประหารตี้แดนประหารแม่นก่อ พระเจ้าปายาสิก็ตอบว่าแม่น แล้วก็ในขณะตี้เพชฌฆาตก๋ำลังจะลงดาบ ถ้าสมมุติว่าโจ๋รคนนั้นได้ตะห้ามนะ วิงวอนขอร้องนะ ท่านเพชฌฆาต ว่า ท่านเจ้าข้า ขอเวลาหื้อข้าพเจ้าได้ปิ๊กไปนะ เยี่ยมลูกเยี่ยมเมีย เยี่ยมป้อเยี่ยมแม่นะ ตี้บ้านสักครั้งเต๊อะ ขอหื้อได้ไปสั่งเสียญาติปี้น้องก่อน ลาป้อลาแม่ ลาปี้ลาน้อง ลาลูกลาเมียก่อนได้ก่อ ข้าพเจ้าขอ นะ ปิ๊กไปลาเขา แล้วก็จะปิ๊กมาหื้อท่านเนี่ย ท่านเพชฌฆาตได้ประหารนะ ต๋ามความประสงค์ แล้วก็ถามมหาบพิตรว่า มหาบพิตรกึ๊ดว่าเพชฌฆาตผู้ทำต๋ามหน้าตี้ของพระองค์เนี่ย จะยอมป่อยโจ๋รคนนั้นหื้อปิ๊กบ้านไปต๋ามกำขอหรือไม่ นะ พระกุมารกัสสปะถาม พระเจ้าปายาสิ ก็เลยตอบตันทีนะ โดยตี้บ่ลังเล ว่า โอ้ บ่มีตางอะนะ บ่มีตาง แม้แต่เฮาก็บ่อนุญาต พระเพชฌฆาตก็คงบ่อนุญาตเหมือนกั๋นละ ใผจะไปเจื้อเนาะ โจ๋รเนี่ยมันเป๋นคนตี้เจื้อถือบ่ได้ กว่าจะจับมันมาได้นี่ก็ยากลำบากนะ อันเนี้ยโทษต้องประหาร แล้วมันจะมาขอไปลาป้อลาแม่ ลาปี้ลาน้อง ลาลูกลาเมียเนี่ย มีตางอะ ป่อยไปแล้วมันจะปิ๊กมาหาเฮาเนี่ย มีตางแน่นอน พระเจ้าปายาสิก็ตอบจาอี้ พระกุมารกัสสปะก็เลยสรุปสั้นๆ ว่า นั่นแหละมหาบพิตร ก็ขนาดโจ๋รตี้มันเป๋นมนุษย์อะ จะขอผ่อนผันต่อพระองค์ก็ดี ต่อเพชฌฆาตตี้ก๋ำลังจะฆ่า มันก็ดีนะ เฮาก็ยังทำบ่ได้ เฮายังบ่อนุญาต แล้วนับประสาอะหยังกับสัตว์นรกตี้ถูกนายนิรยบาลนะ ตี้จับกุมตั๋วไว้ แล้วสัตว์นรกนั้น จะขอร้องกลับมาบอกนะ ว่า เออ ขอเต๊อะ เดี๋ยวจะปิ๊กไปบอกพระเจ้าปายาสิก่อนเน่อ เปิ้นได้สั่งเสียไว้ว่าต๋ายแล้วไปไหน นะ ต๋ายแล้วไปเกิดนรก นรกเป๋นจาใด ขอกลับไปบอกก่อน นะ นายนิรยบาลก็คงบ่อนุญาตแหละ อันเนี้ยก็เป๋นเหตุผลว่าทำไมคนทำชั่ว จึงบ่ได้กลับมา ก็เพราะว่าเขากลับมาบ่ได้นั่นเอง นะ อันนี้พระกุมารกัสสปะนะ เปิ้นได้ตอบพระเจ้าปายาสิจาอี้ ศรัทธาท่านผู้ฟังตังหลาย พระเจ้าปายาสินี่นะ นะ ถามกำถามแรก ยกแรกไปละ นะ ก็ยังบ่ยอม นะ บ่ยอมก้านง่ายๆ นะ ก็เลย นะ พอยกสอง ก็เลยเอากำถามมาสู้ต่อ นะ ก็เลยแย้งว่า เอาละท่านกุมารกัสสปะ คนชั่วถูกขัง อันนี้ข้าพเจ้าก็ปอฟังขึ้น แต่ข้าพเจ้ามีญาติตี้เป๋นคนดี มีศีลมีธรรม นะ เป๋นคนดี มีศีลมีธรรม หมั่นไปวัดไปวา นะ ทำบุญสุนตาน นะ ฮักษาศีล เจริญภาวนา นะ อันนี้ฝ่ายคนดีละ ข้าพเจ้าก็เลยบอกสั่งเสียไว้เหมือนกั๋น นะ เปิ้นก็ นะ ป่วยนักแก่ละ นะ อายุขัยก็จะหมดเฒ่าแก่ชราละ ข้าพเจ้าก็เลยไปสั่งเสียไว้ว่า ถ้าท่านหมดลมหายใจ๋ต๋ายไปแล้ว ถ้าว่าได้ไปเกิดสวรรค์ ต๋ามตี้สมณะตังหลายเปิ้นสอนว่าทำดีแล้วไปสู่สุคติ มีสวรรค์เป๋นต้น เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ไปเกิดสวรรค์แต๊แล้วเนี่ย ก็ขอหื้อปิ๊กมาบอกข้าพเจ้าตวย นะ แต่ว่าคนดีเหล่านี้ นะ คนดีเหล่านี้บ่ได้ถูกนายนิรยบาลจับขังเนี่ย จาใดเขาถึงบ่ปิ๊กมาบอกข้าพเจ้า อย่างเดียวกั๋นนะ นะ ต๋ายไปแล้วก็หายเงียบ มีใผปิ๊กมา นะ ยกย่องสถานะว่าบนสวรรค์มันมีดีจาใด นะ อยู่ดีกิ๋นดีกั๋นจาใด บ่หันมีใผปิ๊กมาบอก ถ้าสวรรค์มีแต๊ เขาก็ต้องปิ๊กมาบอกข้าพเจ้ากะ แสดงว่าสวรรค์ก็บ่มีแต๊เหมือนกั๋นนะ อันนี้พระเจ้าปายาสิงัดกำถามมาย้อนถาม เพื่อตี้จะหื้อพระกุมารกัสสปะตอบบ่ได้ ทีนี้ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พระกุมารกัสสปะลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเนาะ เปิ้นก็มีสติปัญญา ใจ๊เทคนิคก๋านนะ ย้อนถามเหมือนกับพระพุทธเจ้า เปิ้นก็เลยเปรียบเนาะ เปรียบเทียบภาพนะ หื้อกับพระเจ้าปายาสินะ ได้ ทราบว่า ข้าแต่มหาบพิตร เปรียบเหมือนกับบุรุษคนหนึ่งนะ ตี้พลัดตกไปในหลุมอุจจาระนะ หลุมคูด ตี้มีกลิ่น มีความสกปรกนะ ลึก นี่ท่วมหัวเลยนะ เหมือนกับบุรุษเนี่ยตกลงไป ลึกท่วมหัว โอ้ ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวล เนื้อตั๋วนี่เหม็นหมด ต่อมามีคนใจ๋ดีได้จ้วยดึงนะ เขาขึ้นมาจากหลุมนั่น แล้วก็ปากั๋นจัดแจ๋งนะ เอาน้ำมาชำระร่างก๋าย มาอาบนะ เอานะ ครีมอาบน้ำกานะ เครื่องลูบไล้ลาตาตี้เป๋นของหอมนะ มาล้างเนื้อตั๋วหื้อสะอาดนะ เอาสิ่งปฏิกูลตังหลาย ออกไปจากเนื้อจากตั๋ว ชำระหื้อสะอาดหมดจดสดใส แล้วไปบ่ปอก็เอาเครื่องของหอมนะ ตังหลายนะ เอาครีมมาตา เอาน้ำหอม เอาโคโลญ เอาแป้งมาตานะ เอามาตาบุรุษคนนั้น แล้วก็นุ่งเสื้อผ้าใหม่ๆ สะอาดนะ ซักมาใหม่ แล้วก็เจิญขึ้นไปนะ อยู่บนปราสาทราชวังนะ แล้วก็อยู่ด้วยความสุขสบาย อาตมาภาพเลยขอถามมหาบพิตรว่า ท่านคิดว่าบุรุษคนนั้นเนี่ย ตี้อาบน้ำหอมฟุ้ง ใส่เสื้อผ้าสะอาด อยู่บนหอปราสาท แล้วเขาคิดจะใค่โดดลงนะ กลับไปในหลุมคูด หลุมอุจจาระ ตี้เหม็นเน่า หลุมเดิมอยู่หรือไม่นะ อันนี้พระกุมารกัสสปะย้อนถามพระเจ้าปายาสิ พระเจ้าปายาสิก็รีบตอบทันทีว่า โอ้ บ่คิดจะลงไปแน่นอน ท่านกัสสปะ ถ้าเป๋นเฮา เฮาก็บ่คิดจะลงเหมือนกั๋นนะ เนาะ เออ ใผมันจะบ้ากลับลงไปในหลุมตี้มีความเหม็นนะ ความเหม็นกับความหอมเนี่ย มันคนละเรื่องกั๋นเลย คนตังหลายก็ย่อมเลือกนะ ตี้จะไปอยู่ใก้ของหอมกา พระกุมารกัสสปะเปิ้นก็เลย เฉลยธรรมข้อนี้ว่า มหาบพิตร ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกั๋น มนุษย์ตังหลาย บ่ว่าจะอาบน้ำปะแป้งแต่งตั๋วดีแค่ไหน แต่กลิ่นก๋ายของมนุษย์นั้นเหม็นสาบฟุ้งไปไก๋เถิง 100 โยชน์ หรือประมาณเปิ้นว่า 1,600 กิโลเมตร สำหรับนะ อันนี้เหม็นสำหรับจมูกของเตวดานะ เตวดานี่ อ้อ เปิ้นฮูดังเปิ้นดีนะ สาบน้อยบ่ได้อะนะ เปิ้นว่าเตวดานี่เปิ้นรังเกียจกลิ่น กลิ่นก๋ายของมนุษย์ โดยเฉพาะแม่วันนี่ มนุษย์ตื่นเจ๊าขึ้นมานะ ตื่นเจ๊าจ๋นเถิงเข้านอนน่ะ มนุษย์นะ ทำก๋ายนะ ก๋ายกรรม วจีกรรม มโนกรรมเนาะ ทำกิจกรรมนะ ทำกรรมดีพ่อง กรรม บ่ดีพ่อง มันก็เลยเยียะหื้อนะ มนุษย์นั้นมีกลิ่น สังเกตว่าเตวดานี่จะบ่ลงมาหั้นนะ ในพุทธกาลนี่เตวดาจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า มาฟังเตสน์ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้านี่นะ ตารางชีวิตของพระพุทธเจ้านี่เปิ้น เตี้ยงคืนปู้นลอ จะเตสน์ธรรมหื้อกับเตวบุตรเตวดาฟัง ถ้าแม่วันนี่ก็ไปนะ เสด็จทำนะ พุทธกิจ ไปโปรดศรัทธามนุษย์ตังหลาย ส่วนแม่คืนนี่โปรดเตวดา เตวดานี่จะลงมาในยามตี้มนุษย์หลับใหลนะ กลิ่นตั๋วนี่จะลดลง เปิ้นว่า นะ อันนี้แหละนะ ก็เป๋นเหตุผลว่าเตวดาเนี่ยรังเกียจกลิ่นมนุษย์ ยิ่งกว่ารังเกียจกลิ่นนะ สิ่งสกปรกตังหลาย ญาติของพระองค์ก็เหมือนกั๋นเนี่ย พระกุมารกัสสปะตอบพระเจ้าปายาสิเทียบเคียงหื้อฟังว่า ญาติของพระองค์ก็เหมือนกั๋น ตี้เปิ้นทำกุศลผลบุญตลอดชีวิต เปิ้นก็ปาเอาต๋นตั๋วไปเกิดเป๋นเตวบุตรเตวดา อยู่ในสวรรค์จั๊นฟ้าจั๊นใดจั๊นนึ่ง ต๋ามบุญสมภารตี้เปิ้นได้ทำไว้ เปิ้นก็เพลิดเพลินกับทิพยสมบัติ ในกลิ่นทิพย์ รูปทิพย์ ก๋ายทิพย์ของเปิ้นกา เขาจะอยากจะปิ๊กมาดมกลิ่นเหม็นสาบในมนุษย์โลกเยียะหยังแหม และก็ยังบ่ปอ พระกุมารกัสสปะก็เลยอธิบายนะ เรื่องเวลาตี้มันแตกต่างกั๋น ระหว่างเวลาของโลกมนุษย์เฮากับเวลา บนสวรรค์ เปิ้นก็ได้เพิ่มเติมข้อมูลไปว่าแหมประก๋านนึ่ง มหาบพิตร วันเวลาในสวรรค์กับโลกมนุษย์นั้น มันเดินตางบ่เต้ากั๋นนะ เดินตางบ่เต้ากั๋น 100 ปี๋ของโลกมนุษย์ เปิ้นว่ามันเต้ากับ 1 วันกับ 1 คืนของ นะ สวรรค์นะ จั๊นดาวดึงส์ 100 ปี๋โลกมนุษย์นี่นะ เต้ากับ 1 วัน 1 คืนของจั๊นนะ สวรรค์จั๊นดาวดึงส์ สมมุติว่าญาติของมหาบพิตรกึ๊ดว่า เออ เฮาเนี่ยได้มาจุติถือกำเนิดอยู่บนสวรรค์ละ ขอเฮาได้ชมน่ะ ได้มาแอ่วชมวิมานน่ะ ตี้เป๋นทิพยสถานของเฮา ต๋ามบุญตี้เฮาได้ทำไว้ตลอดจีวิต เปิ้นจัดแจ๋งปราสาทวิมาน หื้อเฮาได้อยู่ได้อาศัยน่ะ บนสวรรค์ ขอได้แอ่วสักวันสองวันก่อน แล้วก็บ่ลืม จะไปปิ๊กไปบอกพระเจ้าปายาสิหื้อฟัง จะไปพรรณนาหื้อฟังว่าสวรรค์เนี่ย มันงามจาใด มันม่วนจาใดน่ะ ขออยู่ชมน่ะ วิมานของเฮาก่อนสัก 2-3 วัน เอ แล้วพระ กุมารกัสสปะก็เลยถามพระเจ้าปายาสิว่า เนี่ย แล้วพระองค์กึ๊ดว่า ถ้าเขาแอ่วครบ 3 วันบนสวรรค์แล้วเนี่ย เขาจะลงมาหาต้านเนี่ย แล้วเขาจะได้ปะน่ะ พระองค์ก่อ พระเจ้าปายาสิก็ตอบเสียงอ่อยๆ น่ะว่า โอ้ คงจะบ่ได้ปะแหมแล้วล่ะ ต้านกัสสปะ เพราะว่า 3 วันบนสวรรค์เนี่ย มันก็คูณ 100 เข้าไปอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้เปิ้นว่า 3 วันบนสวรรค์เนี่ย คูณ 100 ปี๋ของโลกมนุษย์น่ะเข้าไป ก็เป๋น 300 ปี๋ของโลกมนุษย์เฮา น่ะ พระเจ้าปายาสิว่า อู้ พอมันเถิง 3 วันโลกสวรรค์ก็เต้า 300 ปี๋โลกมนุษย์ พอเถิงต๋อนนั้นตั๋วข้าพเจ้าก็ถ้าจะต๋ายปะ ก๋ายเป๋นปุ๋ยไปละ ก๋ายเป๋นเถ้าธุลีไปแล้ว คงบ่ได้ปะกั๋นละ อันนี้แหละศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย เป๋นกำตอบกำถามระหว่างพระเจ้าปายาสิกับพระกุมารกัสสปะนะ อันนี้แค่สองยกนะ ถามตอบกั๋นเรื่องต๋ายแล้วไปไหน ต๋ายแล้วไปเกิดนรกก่อ นรกมีแต๊ก่อ ถ้ามีมาบอกกำ ต๋ายแล้วไปเกิดในสวรรค์ก่อ สวรรค์มีแต๊ก่อ ถ้ามีมาบอกกั๋นนี่ อันนี้แค่ถามเรื่องนี้ก่อนนะ มันจะมีเรื่องอื่นๆ แหมอยู่ วันนี้ก็คงบ่ตันนะ เอาสองประเด็นกำถามนี้ก่อน ถ้าศรัทธาญาติโยมสนใจก็ฟังต่อกั๋นในวันเสาร์หน้าเนาะ อันเนี้ยเป๋นกำตอบตี้ชัดแจ้งนะ ว่าหนึ่งนะ ว่าบ่อยากกลับมา เพราะว่าโลกมนุษย์มันเหม็นสาบกิเลสนะ เหตุผลตี้คนไปเกิดบนสวรรค์เป๋นเทวบุตรเทวดาบ่อยากปิ๊กมา หนึ่ง เพราะเหตุผลว่าโลกมนุษย์นั้นเหม็นสาบกิเลส เหม็นสาบความตุ๊กข์ เหม็นสาบนะ สิ่ง ตังหลายตี้มนุษย์กระทำขึ้น ข้อตี้สอง ก็คือเหตุผลว่าญาติของพระเจ้าปายาสิบ่ได้ปิ๊กมาบอก ก็เพราะว่าปิ๊กมาบ่ตัน เพราะเวลาบนสวรรค์มันเมินกว่านะ เวลาโลกมนุษย์ อันนี้คือเหตุผลว่าคนดีจะใดต๋ายไปเถิงเงียบ บ่ปิ๊กมาบอกกั๋นนะ ศรัทธาบางพ่องก็ว่า เออ เกยฝันเถิงญาติปี้น้องนะ เถิงญาติปี้น้องก็มีพ่อง อย่างอี้เป๋นต้นนะ ความฝันเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุเนาะ จิตกึ๊ดเถิงเปิ้นพ่อง กิ๋นข้าวอิ่มก่อนนอนพ่อง มีหลายสาเหตุอยู่เหมือนกั๋น ความฝันนั้นแต๊พ่องบ่แต๊พ่องนะ ต๋ามความกึ๊ดความอันนี้ของเฮาพ่องเนี่ยเนาะ ศรัทธาต้านผู้ฟังตังหลาย เรื่องของพระเจ้าปายาสินี่ สอนหื้อเฮาฮู้อะหยัง สอนหื้อเฮาฮู้ว่าประสบก๋ารณ์ของเฮาตี้มันมีข้อจ๋ำกัด บ่สามารถจะตัดสินใจ๋ความจริงตึงหมดได้นะ นะ บางเตื้อเฮานี่นะ ก็เป๋นมนุษย์คนปุถุชนคนธรรมดานะ บ่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างสูงยิ่ง เฮาก็จะหันจะเจื้อเหมือนกับพระเจ้าปายาสิตี้เปิ้นหันเปิ้นเจื้อนะ เฉพาะสิ่งตี้ต๋าหันมือจับต้องได้ นะ ก๋ายได้สัมผัส หูได้ยินเสียงเต้าอั้น ก็นะ มีนิทานเรื่องนึ่งนะ เรื่องเต่ากับป๋า เต่าตั๋วนึ่งนี่เนาะ มันเป๋นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันอยู่ในน้ำก็ได้ นะ ว่ายน้ำเหมือนป๋าก็ได้ แล้วก็วันนึ่งมันก็นะ ก่ายในน้ำมันก็ขึ้นบกนะ มันก็ขึ้นไปบนบกนะ เดินไป สอดไป เซาะว่าหากิ๋นไปนะ มันก็ใจ๊ชีวิตจาเอี้ย อยู่บนบกลงน้ำพ่อง ทีนี้มันก็เลยไป เล่าหื้อป๋าฟังนะ ป๋าอยู่ในน้ำ เล่าหื้อป๋าฟังว่าบนบกนะ โอ้ ม่วน สะดวกสบาย อากาศก็เย็นดี ลมปั๊ดดีนะ มีดินหื้อเดินนะ มีดินหื้อเดิน มีดอกไม้ มีผลหมากรากไม้หื้อ กิ๋นหื้อชม ป๋านี่ก็ถามสวนไปตันทีว่า บกคืออะหยัง ป๋าบ่ฮู้จัก บนบกคืออะหยัง เพราะมันฮู้จักแต่น้ำเนาะ บนบกนี่มันเปียะอย่างน้ำก่อ มันสามารถว่ายได้ก่อ แหวกว่ายไปได้ก่อ เต่าก็เลยบอกว่า เออ มันบ่เปียะ มันบ่เปียะ บนบกนี่นะ มันแห้ง มาว่ายก็บ่ได้ ทีนี้ป๋าฟังจาอั้นแล้วก็เลยใค่หัวใส่เต่า ก็เลยใค่หัวใส่เต่าว่า อู้ ไอ้เต่านี่ขี้โม้ขี้จุ ของตี้บ่มีน้ำนะ ของบ่มีน้ำ ของว่ายบ่ได้ มันจะมีอยู่แต๊ได้จาใด ในเมื่อว่าฉันว่ายไปทั่วหมดอะนะ ป๋านี่นะ ฉันว่ายไปทุกตี้ทุกแห่ง ก็มีแต่น้ำอะ ดังนั้นบกเนี่ย บนบกเนี่ยบ่มีอยู่จริงนะ มันบ่มีอยู่แต๊ นี่ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ป๋าเนี่ยมันก็ใจ๊ประสบการณ์ในน้ำเต้าอั้นเนาะ มันเกิดแต่ในน้ำ ใจ๊ชีวิตในน้ำ เซาะว่าหากิ๋นแต่ในน้ำอยู่จ๋นต๋าย มันก็เลยตัดสินใจ๋นะ ตัดสินความ ว่าบนบกบ่มีอยู่จริง บ่มีอยู่จริง เต่ามันขี้จุ พระเจ้าปายาสิก็เช่นกั๋นเนาะ ศรัทธาญาติโยมเฮาหลายๆ คนก็เช่นกั๋นเนาะ เฮาใจ๊ประสบการณ์มนุษย์ลอ ไปตัดสินภพภูมิของเตวดาก็ดี หรือว่าในนรกก็ดีนี่ เพราะมันเป๋นสิ่งตี้มันเกินวิสัยของมนุษย์จะฮู้จะหันได้ เฮาก็เลยปากั๋นว่ามันบ่มีอยู่จริงนะ เฮาบ่ดีทำตั๋วเหมือนป๋า หรือเหมือนพระเจ้าปายาสิ ตี้ป๋ามันจะฮู้แค่ว่ามี แต่น้ำเต้าอั้น เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเปิดใจ๋กว้างนะ เหมือนเต่าตี้ฮู้ตังสองโลกนะ ตี้ฮู้ตังสองโลก เอาละศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก่อนจะจบรายก๋านนี้ อาตมาก็ขอฝากข้อคิดหลักธรรมนะ จื้อว่าอปัณณกธรรม หรือก๋านเดิมพันชีวิตนะ ตี้ขาดฉลาดนะ ไว้กับหมู่เฮาตังหลาย ลองกึ๊ดพิจารณาผ่อเน่อ ตางเลือกตี้นึ่ง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย สมมุติว่าเฮาเจื้อนะ เจื้อว่าโลกนี้มัน โลกนี้มีอยู่ และโลกหน้าก็มีจริง สมมุตินะ เฮาเจื้อว่าโลกหน้ามีจริงนะ เหมือนกับเต่าว่าบนบกมันมีอยู่ แล้วเฮาก็เจื้อจาอั้นแล้วเนี่ย เฮาก็ตั้งอกตั้งใจ๋ทำความดีนะ ถ้าเฮาเจื้อว่าโลกหน้ามีจริง เฮาตั้งใจ๋ทำคุณงามความดีนะ ยึดมั่นในก๋านทำบุญหื้อตาน ฮักษาศีล เจริญภาวนาเนาะ อยู่กับปัจจุบัน ถ้าสมมุติว่าเฮาหมดบุญโลกนี้ไปแล้ว เฮาต๋ายไปแล้วเนี่ย ถ้าว่าโลกหน้ามันมีจริง เฮาก็ ปาต๋นตั๋วไปสู่สุคติ จื้อว่าเฮาก็ได้ก๋ำไรชีวิตเนาะ เฮาลงทุนไปแล้วเนี่ย โดยก๋านทำความดี เฮาก็ได้ก๋ำไรแล้วลอ เฮาก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ละ แต่ถ้าว่าถ้าโลกหน้าบ่มีอยู่แต๊ แล้วเฮา ก็ตั้งอกตั้งใจ๋ทำความดีมาตลอดชาติ ก็จื้อว่าศรัทธาญาติโยมตังหลายบ่ขาดทุนนะ บ่ขาดทุน เพราะต๋อนตี้เฮายังมีชีวิตอยู่ เฮาเป๋นคนดี จิตใจ๋เฮาก็มีความสุข เปื้อนนะ รอบก๋ายเฮาต้านตังหลาย ทุกคนก็บ่ได้เกิดความเดือดร้อนฮ้อนใจ๋เพราะตั๋วเฮา เพราะเฮาก็บ่ได้ทำความเดือดร้อนหื้อใผ เปิ้นตังหลายเหล่านั้นก็มีความสุข สรุปแล้วว่า ถ้าเฮาเจื้อว่าโลกหน้ามีจริง แล้วเฮาหมั่นทำคุณงามความดี เฮาก็มีแต่ได้กับได้ ส่วนข้อตี้สอง ถ้าเฮาเจื้อแบบพระเจ้าปายาสินะ หรือว่าเจื้อแบบป๋านะ ว่าบนบกบ่มี เจื้อแบบพระเจ้าปายาสิว่าโลกหน้าบ่มี แล้วเฮาทำความชั่ว ทำความเดือดร้อนหื้อกับตั๋วเก่า หื้อกับคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลาทุกวี่ทุกวัน ต๋ามใจ๋ชอบตลอดชีวิต ถ้าแม้นว่าวันนึ่งวันใดเฮาได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว เฮาต๋ายไปแล้วเนี่ย สมมุติว่าโลกหน้ามันก็มีอยู่จริงนะ ถ้าโลกหน้ามันมีอยู่จริงเนี่ยนะ เฮาก็เจ๊งเลยนะ เฮาก็ขาดทุนเลยล่ะ นะ มันก็จะปาต๋นตั๋วเฮาไปสู่นะ ในนรกนะ เป๋นเปรต สัตว์เดรัจฉาน อสุรกาย เป๋นสัตว์นรกนะ หมกไหม้ไปต๋ามกรรมตี้เฮาได้ทำมา แต่ถ้าว่าโลกหน้าบ่มีอยู่จริงเนาะ แล้วเฮาทำ ความชั่วมาตลอดตึงชีวิต มันก็ตึงเสียอยู่ดีอะ เพราะว่าตลอดตี้เฮามีชีวิตอยู่ เฮาก็บ่มีความสุขอะเนาะ เช่น ทำตั๋วเก่าหื้อได้เดือดร้อน เฮาก็มีความฮ้อนอกฮ้อนใจ๋ มีความตุ๊กข์กายตุ๊กข์ใจ๋ หรือว่าเฮาไป เบียดเบียนคนอื่นนะ ไปทะเลาะวิวาท ไปตี๋ไปต่อย ไปลักขโมย ปล้นจี้ ฆ่า ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นอยู่ล่ำไปนะ ตลอดชีวิต มันก็จะปาตั๋วเฮานี่ขาดทุนนะ ก็ต้อง ถูกเปิ้นนะ ปองร้ายกานะ เปิ้นจับ เปิ้นเอาไปขังเนาะ มันก็เหมือนกับตกนรกตึงเป๋นเหมือนกั๋นนี่ บางพ่องว่า โอ้ บ่เต้าไปรอผ่อสวรรค์นรกนะ ในจาติหน้าละ เอาจาตินี้ละ ทำสิ่งดีๆ ทำความดีนี่ เฮาก็ ใจ๋ฟูใจ๋มีความสุขเนาะ ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าได้ขึ้นสวรรค์ ส่วนคนตี้ทำความเดือดร้อนหื้อตั๋วเก่าคนอื่นอยู่ล่ำไปทุกวี่ทุกวัน โดนเปิ้นเบียดเบียนตอบ โดนเปิ้นจองจ๋ำจ๋ำคุก ขาดอิสรภาพ ก็เหมือนกับตกนรกนั่นแหละ นี่ สรุปแล้ว ถ้าเฮาเจื้อในแบบตี้สองว่าโลกหน้าบ่มี มันก็มีแต่เสียกับเสียเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ขอสรุปเป๋นบทกลอนนะ หื้อกับศรัทธาญาติโยมตังหลาย สิ่งตี้ได้อู้จ๋ากั๋นในวันนี้ ว่าคนทำชั่ว ตัวตายวายชีวา หวังกลับมาบอกกล่าวเล่าขานไข แต่นรกปิดกั้นทันใด เปรียบโจรภัยถูกจับมิกลับคืน ส่วนคนดีมีศีลขึ้นสวรรค์ สุขอนันต์กลิ่นทิพย์ ช่างสดชื่น มองมนุษย์เหม็นสาบมิยั่งยืน เวลาอื่นยาวนานกว่ากาลเรา จึงไร้คนกลับมาบอกข่าวสาร อย่าคาดการณ์ว่าสูญสิ้นภูเขา จงเร่งสร้างความดี อย่ามัวเดา เพื่อตัวเราสุขล้ำในสัมปรายภพเอย สรุปว่าศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ นรกนั้นก็นะ เป๋นสิ่งตี้คุมขังคนนะ บ่หื้อกลับมาบอกนะ ว่ามันมีอยู่จริง สวรรค์ นะ เป๋นตี้อยู่ของเตวดา เตวดาก็บ่อยากกลับมานะ ปะปนกับมนุษย์นะ เพราะเหม็นกลิ่นนะ ก๋านกระทำของมนุษย์ตังหลาย หรือเวลาก๋านเดินตางของสวรรค์กับมนุษย์มันบ่เต้ากั๋น กว่าจะมาบอกได้นะ เฮาก็คงจะจากลากั๋นไปแล้ว อันนี้คือสาเหตุของคนตี้เปิ้นต๋ายบ่กลับมาบอก เพราะฉะนั้นนะ เปิ้นจะกลับมาบอก บ่กลับมาบอก เฮาก็หื้อหมั่นสร้างความดีเผื่อไว้นะ บ่เสียหลาย บ่ขาดทุน อย่างตี้ได้กล่าวมาข้างต้น ดีกว่าเฮามาเสียใจ๋ เมื่อภายหลังก๋านเกิ๋นแก้ว่าเฮาจากโลกนี้ไปแล้ว โอ้ เสียดาย คุณงามความดีสิ่งนี้ก็บ่ได้ทำหื้อกั๋น บ่ได้ทำความดีหื้อป้อหื้อแม่ บ่ได้ทำความดีหื้อปี้หื้อน้อง บ่ได้ทำความดีหื้อสามีภรรยา บ่ได้ทำสิ่งดีๆ หื้อเปื้อนตวยกั๋น หรือลูกหลานต้านเต้าตวยกั๋นเนาะ อันนี้แหละนะ เป๋นเหตุผลตี้เปิ้นหื้อเฮาต้านตังหลายนั้นหมั่นสร้างคุณงามความดีนะ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลายเนาะ วันนี้อาตมาภาพก็ได้เอามาอู้มาจ๋านะ เรื่องเกี่ยวกับปายาสิสูตรนะ ปายาสิสูตร ซึ่งก๋านเป๋นก๋านสนทนานะ ถามตอบในสิ่งตี้ข้อสงสัยของพระเจ้าปายาสิ ตี้เปิ้นมีแนวกึ๊ดเป๋นเหมือนกับเป๋นนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะ แล้วก็หลายๆ คนหลายๆ ต้านก็สงสัยเหมือนเปิ้น เฮาก็ได้นะ บุคคลผู้เป๋นพระอริยบุคคล เป๋นพระอรหันต์นะ เปิ้นก็มีความเก่งในก๋านตอบ ก็คือพระกุมารกัสสปะนะ เปิ้นก็เก่งในก๋านเอาอุปมาอุปไมยมาเปรียบเทียบ ยกตั๋วอย่างหื้อหันง่ายๆ นะ แล้วก็ฟังตวย ก็กึ๊ดต๋ามนะ เออ ก็สมเหตุสมผลนะ อันนี้บ่ใจ้เป๋นเพียงแค่เรื่องเดียวนะ ยังมีกำถามหลายๆ กำถามแหมนะ มาติดต๋ามฟังนะ ในวันเสาร์หน้าแล้วกั๋นเนาะ เวลาวันนี้ นะ ก็มีจ๋ำกัดนะ โอ้ เปิ้นยังมีก๋านทดสอบตวยนะ ทดสอบว่าแม้กระทั่งว่าวิญญาณของคนเฮาเนี่ยมันมีแต๊ก่อ ตั๋วเฮานี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พระพุทธศาสนาสอนว่าเฮานี่บ่ใจ้มีแต่ร่างก๋าย เฮาบ่ใจ้มีเพียงแต่ร่างก๋ายตี้ยังมีจีวิตกั๋นอยู่เนี่ย เปิ้นว่ามีจีวิตเนี่ย กำว่าจีวิตนะ ก็คือมันมีตั๋วนามธรรมอยู่ในก๋ายของเฮาอยู่นะ เฮาจึงมีลมหายใจ๋อยู่ เคลื่อนไหวนะ ทำกรรมดีกรรมชั่วได้อยู่เนี่ย เฮามีจีวิตเนี่ย พระเจ้าปายาสิก็ยังสงสัยว่า เอ้า ถ้าเฮามีก๋ายมีจีวิต แสดงว่ามันต้อง น้ำหนักมันต้องแบ่งกั๋น เปิ้นก็เลยพิสูจน์นะ คนใก้จะต๋ายเนี่ยนะ จิตมันออกจากร่างนี่นะ มีก๋ายกับจิตเนี่ย เปิ้นหันละก๋ายของเฮาเนี่ย แล้วจิตน่ะ เปิ้นก็บ่เกยหัน ศรัทธาเกยหันจิตก่อ ดวงจิตของคนน่ะ เนี่ย พระเจ้าปายาสิเปิ้นก็สงสัยเจ๊อะ เฮาก็มาฟังผ่อเนาะว่าวันเสาร์หน้า พระกุมารกัสสปะจะตอบว่าจะใดนะ โอ้ น่าสนใจ๋ อาตมาภาพก็ไปค้นคว้านะ ก็เกยอ่านมาหลายครั้งละนะ ปายาสิ ราชัญญสูตรนี่นะ เออ มันเป๋นกำถามตี้เป๋นอมตะนะ ตี้คนก็สงสัยกั๋นมาตั้งเมินนะ พระกุมารกัสสปะก็ตอบไปละนะ ก็เลยเอามานำเสนอหื้อกับศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอาละ หมดเวลา เวลาหมด ขอลวดลาศรัทธาญาติโยมตังหลาย ไว้เพียงเต้าอี้เนาะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง